pèmè nv̀mchvng rìé, Kristu rvcv́ngcèrì kagǿí gø shá rà we mvshǿl tiq wál vsvng yv̀nglv́m weí, tiqcé wál tiq wál nø Yehowa Gvray Gvsvng rvcv̄ngshìshaq íe wa lòng, nv̀mbat tiq wál shá dvzv́r mvyǿe. Shanshér lègaq taq nøngmaq svng yadø shèngøt nìe. Gvrayí nø vl we í dv́ngte svng pv́n bǿà, dvgvm kèní ni kadø tiq pv̀n ínìgø a ngí rvhiq rvcà ngò nø shanshér dø shvgaqò we íe. Wervtnø Gvray bashà cèrì nø ang dvpvt íshà rvtnø vsvng í tiqcé wál tiq wál zí yà ngà we angni lvpat vshø̀m lòng v̄le. Angni angyaq vshø̀m dvtv̀ng vshø̀m lòng wa lòng nø Gvrayí shini dvrá mvzíò we Abraham kèní Moshi yv́ng høqshaq íe. Vní dv̀nggvp nø dvrá zí bǿà we Moshi yv́ng kèní tìløp zíshú Yohan angni høq íe. Vshø̀m dv̀nggvp shø̀m dvtv̀ng nø Vkàng Yesu yv́ng kèní jejú angni bèvm nø shvngø̀mré vbun bǿò ni høqshaq íe. Yarì dang ang mvshǿl shálv́m rvt nøngmaq cv̄nshì ràì we íe. Kàngpè kaq svng dvzøm rà we, dvzaqshì rà we mvshǿl wá rì íe. Nv̀mbat tiq, nv̀mlat tiqkà dvrá mvzíò ke tiqcé wál tiq wál shvrú ngàò we dang dvdvmlv́m wàí, yawál yadvciq taq, tiqcé wál tiq wál zí pà ngò we nø Abraham í yà ngì. Ang nø koqkv́mrì catnøm we dvmyaqrì nvng vtù ke nø shø̀l jòrá mì yv́ng kèní vtv́ng ráì ke, Salem wamà shvrúngshú pè Melkizedek svng vhǿm bǿà kvn, Abraham a ngí lún bǿà we dvpø̀rì kèní tiqcé wál tiq wál zí yà ngà. Yalòng nø zíshú pè lún dvzv́r we Yehowa Gvray kaq oqà wa nø vchà ngò nø pv̀nrv̀m taqkèní tiqcé wál tiq wál zíò nø dvzøm yà ngà we yv́ngshìe. Shvrúngshú vgo pèí gø Abraham svng dvgǿngā yà ngà. Nv̀mlat nv̀mpv́ng 14 tut 20 ciq taq rø̀ lúnshìe. Nv̀mbat vní, vní gǿ wa gǿ nø Abraham ang pvlí pè Yaku íe. Yaku nø angpè Isak chø̀m kèní búngá mì ke dvrv̀ng tiqtv̀ng cè wa lv̄ngshì nø góng vhúng búng yà ngì. Nv̀mlat nv̀mpv́ng 32 tut 1 ciq wedvgvp ang nø Betel yv́ng tuqá mì. Wezàng nø lóng tiqchv̀ng vgo mvkømshì nø yøp yà ngì. Yehowa Gvrayí ang svng dvtánshì daqì. Wekvt Yaku nø dvgv́mshì nø Gvray nø ngà nvng tiqdø èvl nø èzv̀n kvtkèní nø ngà døng tvrà yadang taq ngà svng dèbvngà. Ngà svng v́mlv́m aqlv́m gwálv́m èzǿngà. Ngà vpè chø̀m svng pàmvrá èshøl rvtnà pà í nìnø Yehowa Gvray nø ngà Gvray íe wa nø vchànglv́m íe. Ngà vgo mvkøm shø̀ng we lóng yachv̀ng kvtnò zàng nø Gvrayò chø̀m wàlv́m íe. Vrá nàí ngà svng shèmána ngà we zaqshøprì taqkèní gø tiqcé wál tiq wál nà svng zílv́m íe wa nø dvgv́mshì yà ngì. Nv̀mlat nv̀mpv́ng 28 tut, 20 zìgø 22 ciq. Yaku nø pà gø màdá angpè angmè chø̀m kèní vhúng búng yà ngì. Inìgø Gvrayí ang svng cv̀n yà ngà, shvmána yà ngà. Gvrayí Yaku svng ngà nø Yehowa Gvray ǿngàe wa lòng dǿmshá dvzv́rshì yà ngì. Wervt ngàí lú nò dv́ngte nø Yehowa Gvrayí zi we íe wa nø sháò rvt Yakuí lú nò ìshøt ìgv̀n kèní tiqcé wál tiq wál zílv́m rvt nøt rvtshì nø dvzøm we bv̀nlì taq dvzaqshì yà ngì we íe. Yakuí ang tuqá mì we yøp we mvrùl wezàng taq Gvray chø̀m wàlv́m íe wa nø dvgv́mshì rvt yakà svng Yehowa Gvray shongwv̄mshì we íe. Ang nø angkø̀pè Laban yv́ngø tuqá mì, angkø̀pè gø Yagu tuqá mì rvtø̀ taq nø gvzà màdá màmvgàm we íe. Inìgø Yagu tuqá mì ke angkø̀pè vyv̀ng dvngce vninàrì rimaò yv́ng kèní gvzà vdá nø mvgàm lú ngì we íe. Ang gø angkø̀pè ninàrì kèní vwál gø lú nø nø vdá mv̄nshì lú ngì. Wedø vdá lú ngì v́l lúnshì lú ngì rvt kvt nø v́mlv́m aqlv́m gwálv́m v́lrà nvng ang chø̀mè nvng angcǿ angcèrì ninàrì luqtv̀m we lún yà ngà. Wekvt Yagu ang dvgv́mshì yà ngì kà nø ang svng shvmá naò we Yehowa svng gø vná bǿà. Yagu ang mvme vdá lú ngì kvt Gvray kaq vná bǿà. Welòng dø nøngmaq wáshì mvdaq, Gvray kaq vná mvdaq wa kà dvdvm ràe. Ang pà gø màdá dvgvp nø Gvray kaq dvgv́mshì kà shø̀n nø røtshì yà ngì. Vdá lú ngì kvt nø Gvray kaq vná bǿà. Inìgø Yehowa Gvrayí nø Yagu svng mànáò. Gvrayí ang chø̀m taqkèní mvshv́l pvrá tiq pv̀n bung dvzá ròe. Nv̀mlat nv̀mpv́ng 34 tut taq táshì we nø, yv́ngshì we nø angmaq rvp vmv́nglv́m shv̀ngkà íe. Wedø táshì ráì we nø Yagu ang vdè mvrà dǿmshìlv́m dvpvt íe. Wedø inìgø Yagu nø màshat mvdǿmshì mvdvbø̀n yà ngì. Wemèpvng Betel rvgaq vl dvgvp Gvray dvzv́r tiq gǿ dvtánshì daqì nø yadø wa daqì. Yagué, nà nø Betel mvrùl svng rèlv̀ngvm nø weyv́ngø èv̄lv́m, weyv́ngø nvnvm pè Eso yv́ng kèní èvtshì dvgvp nà svng dètán daqì. Chayv̀ng yv́ngø Yehowa Gvray kaq shvrúng ngàlv́m shvrúng kùngjv̀m tiqlòng nàí nàrvngá mò wa nø shø̀n daqì. Weni kèní Yaguí nø wv́ngzà rìò pvrà hangrì chut gu rò nø ang dvgv́mshì yà ngì dø shvrúng kùngjv̀m tiqlòng vrvng yà ngà. Weni kèní kukaq svng nø Yagu rvp svng vtùò we ngv̀nshà vsvng rìí gø mvyē rò màtùò nø pàmvrà vl bǿì. Yalòng nø Gvray kaq dvgv́mshì we kà dvhømlv́m rvt ang svng kup ga rò we í yà ngì. Nv̀mlat nv̀mpv́ng 35 tut 1 ciq kèní 6 ciq dòng taq rø lúne. Wedø í rvt nø rvcv́ng cèrì tiqmaq nø dvshà we nvng mvgàm we vhǿm lú ngò dvgvp Gvray kaq vnáò we màchà ngò we shaq cv̀m yv́ng kèní dvshàlv́m vhǿmshì long we íe. Gvray kaq ènámshì ècv̀n nìnø dvshà we kèní gø lutshìlv́m lúne. Shvgùn bv̀njú 60 tut 1 kèní 5 ciq, 9 tut 17 ciq taq mvgvm màshvla dø wàò vsvng Gvray kaq vnáò dvcìrì shvngbe nø zùpvng dang svng lòv̄me wa kà vrū yà ngà. Wervtnø dèni nøngmaqí nø kàngpè Yesu Gvray chutchv́ng pè kaq vná mvdaq ìshøt ang kàngpè kaq svng vná mvdaq vchàng nø nøngmaq dvzømshì ràe wa lòng shalv́m rvtnø nònggùn vzíké we yayv́ng na ròe. Kàngpè mòngkà ìshøt shvngbe mvdv̀m laq tuq daq.